Виктор Морозов нима «Асъя кыа» ансамбль ветліс гастрольясӧн Белоруссияӧ. Кыпыд концертъяс ворсісны Гродно да Минскын. И миян артистъяслӧн петкӧдчӧмыс некодӧс эз коль веськодьӧн. Тӧлысь чӧж ёна дасьтысьӧм, лыдтӧм-тшӧттӧм часъяса репетицияяс. «Асъя кыаын» ворсысьяс вӧчисны ставсӧ, медым петкӧдлыны Коми Республикалысь став мичлунсӧ. 2024-ӧд воыс Белоруссиялы тӧдчана. 80 во сайын сӧветскӧй салдатъяс тырвыйӧ мездісны сылысь мусӧ вӧрӧгысь. Миян коми му пырис Россияса 17 регион лыдӧ, кодъяс тшӧтш пасйисны та ыджыд лунсӧ. Та вӧсна артистъяс ёна виччысисны та гастрольяссӧ, ӧд коліс бура асьнысӧ петкӧдлыны. Мы чтим память. Ми пыдди пуктам ставнысӧ, кодъяс сетісны ассьыныс олӧмсӧ миян ӧтувъя вермӧм вӧсна. Ӧд роч да белорусъяс — та, позьӧ шуны, вокъяс. Гастрольяс котыртігӧн окота висьтавны ыджыд аттьӧ белорусъяслы, кодъяс миянӧс вочаалісны рад пырысь. Концерт дырйи миян артистъяс зілисны петкӧдлыны республикалысь аслыспӧлӧс культура. Дасьтысисны ёна, дыр чукӧртчисны, куим лун туйын, и со ансамбль воис Белоруссиялӧн культурнӧй юркарӧ, Гродно карӧ. Сэтчӧс видзӧдысьяс эз сӧмын пыдісянь тӧдмасьны войвыв финн-йӧгра войтырлӧн творчествокӧд, но и нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны сӧветскӧй салдатлысь подвигсӧ. Первой отделениеын юргисны быдӧнлы тӧдса «Катюша», «Смуглянка» да мукӧд сьыланкывъяс, мый йиджӧны сьӧлӧмӧ да кольӧны сэтчӧ нэм кежлас. Концертыс веськодьӧн некодӧс эз коль. Первое отделение просто потрясающее. Нужны такие программы, нужны такие концерты и нужна эта память. Впечатление, просто нету слов. Военная тематика, без слёз нельзя было смотреть. Волнение какое-то, какая-то тревога внутри за то, что было. И как-то это всё преподнесли с такой любовью, таким пониманием, что без слов всё было понятно. Гора кекӧначасьӧм бӧрын ньӧти здук воштытӧг артистъяс мӧдӧдчисны Минскӧ. Тані найӧс виччысисны нин Белорусскӧй канму филармонияын. Кыдзи и воддза карас, артистъяслӧн петкӧдчӧмыс некодӧс эз коль веськодьӧн. И торъя нин ёна видзӧдысьяслы сьӧлӧм вылас воис войвыв культура. Ӧд та дырйи ворсісны коми композиторъяслысь медбур уджъяс: Яков Перепелица, Прометей Чисталёв, Вацлав Мастеница. Та нимъяссӧ Комиын быдӧн тӧдӧ, и ӧні найлысь тӧдмалісны Белоруссияын. Уна сьыланкыв юргисны комиӧн, но найӧс гӧгӧрвоисны да пӧся примитісны видзӧдысьяс. Та ыджыд концертыс нӧшта ӧтчыдысь казьтыштіс, мый ми ставным ӧткодь войтыр. А нӧшта пуктіс республикаяс костын культура боксянь ёртасьӧмлы зумыд подув. Наш зритель с нетерпением ждал. Миян видзӧдысьяс ёна виччысисны татшӧм яръюгыд концерт, и талун миян мӧвпъясным збыльмисны. Медводз миян сцена нималӧ сійӧн, мый тайӧ страналӧн медшӧр академическӧй шӧрин, и сӧмын медбур котыръяс петкӧдчылісны миян сцена вылын. Та бӧрын ми асьным мӧвпалам ветлыны Комиӧ да тӧдмӧдны сэтчӧс войтырӧс асланым культураӧн. «Асъя кыакӧд» Белоруссияӧ тшӧтш ветліс республикаса культура министр. Сылӧн кывъяс серти, татшӧм гастрольяс зэв тӧдчанаӧсь. Очень знаменательно, что наша поездка начинается именно в Гродно. Зэв тӧдчана, мый миян гӧститӧмыс пансьӧ буретш Гродноын, сы вӧсна мый Гродно — та кар, кодкӧд ёна ёртасьӧ Ухта. Та вӧсна ми та ветлӧмсӧ шуим заводитны буретш та карсяньыс. И окота тшӧтш пасйыны, мый миянлы зэв тӧдчанаӧсь та гастрольясыс. Найӧс сиисны тшупӧда паслы, мый йитчӧма Айму вӧсна Ыджыд тышкӧд. Ӧд Сӧветскӧй Союзлӧн став войтырыс пуктіс Айму вӧсна Ыджыд тышӧ вермӧмӧ ассьыс пайсӧ. Гастрольяссӧ котыртны отсаліс республикаса правительство. Ӧні миян республика кутас виччысьны Белоруссияысь гӧсьтъясӧс. Кыпыд концертсӧ мӧвпалӧны котыртны локтан воын нин, кор миян страна кутас пасйыны тшупӧда пас. Буретш локтан воын тырас Айму вӧсна Ыджыд тышын вермӧмсянь 80 во.